Espérant ayeke zo so lo yeke dekite na diable, lo yeke tongana bamara so lo blessé nyama ti lo awe, lo yeke gue na nyama so jusqu'à ti tene lo te be ti lo. Be ti nyama so ayeke témoigner so mo yeke tene. Ngba lakue na ya ti mabe, fade e yeke témoigner na iri ti Jésus. Espérant, espérant. Ciao. Espérant, espérant, kota ngia asi be ti mbi laso ti tene mbi wara i ti tene na i tënë na ndö ti ye so atene mbi yeke sara tongana nyen ti tene mbi hunzi akpale so ayeke tambula na ya ti fini ti mbi. Mbi yeke sara tongana nyen ti tene mbi hunzi akpale so si ayeke emmerder mbi? Jésus atene na ya ti mbeti ti Matthieu 11, verset 28: I ga na mbi, i so kue i fatigué, i so kue i yo kungba. Fade mbi lingbi zi kungba na tere ti i. Jésus ahunda ti tene i ga kozo ti tongana mbi ye ti tene situation ahunzi na ya ti fini ti mbi. Kungba so na ndö ti mbi si ayeke pesé. Na ya ti carrière ti mbi, mbi peut ti avancer ape. Na ya ti vie ti mbi, mbi peut ti wara koli ti mu ape. Mbi peut ti wara wali ti mu ape. Mbi peut ti wara nzoni ti mbi sara ape. Jésus ahunda ti tene mbi ga na kungba ni na lo. Awa, ayeke simple. Jésus ahunda ti tene mo ga, ga na kungba ni, zia na maboko ti lo. Et tongaso fadeso lo libéré mo awe, mo peut ti tene mo duti libre si mo avancé na mbage ti devant. Awa, ti tene kpale ahunzi, mo luti place oko, est-ce que kpale apeut ti hunzi? Non. Il faut mo avancé. Il faut mo sara mbeni pas. Il faut mo tambula, mo gue na mbage ti devant. Adisciple ayeke na ya ti bateau. Jésus azia ala. Atene ala gue, ni yeke ga. Temps so ala mu lege ti hon, ala ti pagayer, ala baa Jésus, Jésus aga na mbage ti devant. Ala tene: Oh, so toro laa e baa so ape? Et pourtant e zia fa Jésus na mbage ti peko. Mais Jésus ague na mbage ti devant. Jésus ati fa na ala so ni yeke na retard ape. Na ti ye donc ni doit ti si avant ti tene ala si. Temps so ala ga baa Jésus, ala koma ti dekongo. Pierre angba atene: Seigneur, ti tongana mo laa, sara si mbi tambula na le ti ngu. Et Jésus atene Pierre ga. Pierre asigi na ya ti bateau. Pierre akoma ti tambula. Pierre asigi na ya ti kungba so si akanga lege na lo. Groupe so si a-empêché Pierre ti tene Pierre avancé. Pierre asigi na ya ni, Pierre akoma ti tambula. Awa, il faut mo sigi na ya ti situation so mo yeke da. Jésus ayeke ku mo. Groupe so laa empêché croissance mo. Groupe so laa empêché tene koli abaa ndo na ndobe ti mo. Groupe so laa empêché ti tene wali aga duti na tere ti mo. Groupe so laa empêché ti tene mo wara kua. Parce que kua so mo wara, groupe so ague ti détourner mo, ni laa groupe ni a-empêché. Sigi na ya ti groupe so. Sigi na ya ti situation so. Nzapa atene i sigi na popo ti ala, ti tene i yeke nde. Lo ti ngangu kue atene. Temps so mo sigi, Nzapa ague ti ya mo ti tene lo zi kungba na ndobe ti mo. E baa na ya ti mbeti ti Marc 10:45, wali so na mene so mene ayeke kuku na tere ti lo na milieu ti azo. Mo hinga tongana na mene azo, mo peut ti tene mo sigi ape. Ayeke ti tene mo ga milieu ti azo ape. Mais wali so asara, amu mene ti lo asara mbage devant. Mbi yeke wali ti mene, asara si azo akpe na tere ti lo, azo ayeke zi lege. Lo gue, lo gue, lo si devant ti Jésus, temps so lo si devant ti Jésus. Mene ti lo angba ka arrêté. Tongana lo duti gi fade gi tongaso, lo peut ti lo approcher foule so ape. Ngbanga ti na ya ti ndia ti Israël, wali so ayeke na mene na tere ti lo, lo peut ti ga nduru na tere ti azo ape. Asara si lo mu ni tongana mbeni moyen so apermettre lo ti lo approcher rapidement na tere ti Jésus. Baa ni yeke na wali, ni yeke wali so ni yeke na mene, azo akpe. Baa ni yeke wali so ni yeke na mene, lege ayeke zi. Lege ayeke zi parce que lo yeke tambula si lo Jésus aga si devant ti lo. Awa, sigi na ya ti situation so. Jésus aku mo. Jésus ahunda ti mo sara pas, avancer. Et Jésus aga ti zi mo na ya ti situation so. Awa, amolenge ti Israël na ya ti mbeti Exode 14:14. Ala si na devant ti mer Rouge. Alléluia. Bengba ngu amu ndo kue. I yeke sara tongana nyen? Na li ti hoto, a-Égyptien na atroupe ti ala, na acheval ti ala, na ambarata ti ala ayeke sauter ti ga, amolenge ti Israël akoma ti dekongo. Nzapa atene ti tene ala, ni zi ala na ya ti kungba so, alingbi ti tene ala sara mbeni pas. Ti sigingo na ya ti situation ni, alingbi ti tene mo sara mbeni pas. Ala tambula na ya ti ngu. Temps so gere ti amolenge ti Israël ati tambula na ya ti ngu, Mbeti ti Nzapa atene ala tene Israël so, Israël, Égypte so mo baa so, Égyptien so laso mo baa so, mo yeke encore ti baa ala na ya ti fini ti mo ape. Et a-Égyptien kue ati na ya ti ngu, molenge ti Israël na Égyptien akangbi biani. Mo ye ti tene Égypte asigi na ya ti fini ti mo. Zia gere ti mo na ya ti ngu. Sara mbeni pas. Avancer. Commencer ti mu tënë ti Nzapa ti diko. Ngu ayeke tënë ti Nzapa. Et tënë ti Nzapa so mo yeke diko, tënë ti Nzapa so ague ti mu na mo liberté na iri ti Jésus. I tene nyen? I baa so David na Goliath, hein? David laa alondo ti gue ti tumba Goliath, ayeke Goliath aga devant David. Goliath aluti ka, atene mo koli, mo ga. David asara pas. Tongana mo koli, mo ga, ga, tongana ni ti kete molenge. David atene: Mo tene ni yeke molenge. Laso li ti mo ayeke ti na sese. Na lege ti ngangu ti Nzapa ti David amu loro ti gue na devant ti Goliath. Et ngangu ti Goliath ahunzi. Et Goliath ati devant ti lo. Il faut mo sara pas si Goliath apeut ti ti, Goliath ti a-empêcher mo ti tene mo avancer na 2024. Sigi. Jésus, baa mbi na mbi yeke ga. Et Goliath so na ya ti fini ti mo so ayeke ti na iri ti Jésus. Mama, i tene nyen? Ti tene mo hunzi situation ti gigi kue, alingbi ti tene mo ga na mbage ti Jésus. Jésus atene: I ga na mbi, i so kue i yo akungba, i fatigué. Fade mbi yeke mu na i siriri. Fade mbi yeke mu na i repos. 2024 ayeke année ti repos ti mo. Na ya ti mois so mo yeke da, ita, ga na mbage ti Jésus. Et Jésus ayeke mu na mo repos. Akungba so lani mo yo na 2023, apasi so 2023 azia na ndö ti mo, Jésus ahunda mo ti tene mo ga na ni, fade ni yeke yo ni tongaso ni libéré mo na 2024. Mbi baa mo na 2024 mo duti libéré na iri ti Jésus. Espérant, espérant, ngba lakue na ya ti mabe, fade i yeke témoigner na iri ti Jésus. Ciao.